The Seychelles Party for Social Justice and Democracy, Parti pour Lazistis Sosyal ek Demokrasi, in fini anrezistre e ganny son bann dokiman neseser ki konfirmen ki i en parti politik legal. I parmi wit parti politik ki annan aktyelman dan pei e parmi sa trwa nouvo parti. Madanm Alexia Amesbury i fondater e dirizan Parti pour Lazistis Sosyal ek Lademokrasi. E ozordi avek nou i Madanm Amesbury ki pou koz en pti pe lo manifesto son parti. Madanm Amesbury, nou tou nou konn ou konman en avoka. Petet pour konmanse, ou ava dir nou kwa ki'n pous ou pour antre dan politik? Wi, mwan en avoka, e mwan en avoka ki spesyaliz plizoumwen dan zafer kriminel ek zafer konstitisyonnel. E pandan sa dernyen 11 an a 12 an, mon'n anmenn en bon pe kes kont gouvernman e kont Prezidan Michel pour vyolasyon Konstitisyon. Dernyen kes ki mon'n anmennen, se sa enn kot mon'n challenge sa Public Order Act 2013. Kot mwan mon krwar, e Lakour Konstitisyonnel dan son zizman in rekonnet sa ki mon ti pe dir, ki sa Act dan en fason ou en lot, in vyol preski dir tou nou drwa fondamantal. Me la pli gran vyolasyon, se nou drwa pour rasanble e nou drwa pour ekspresyon. Ler ou'n mazinen, ler mwan mon mazinen ki pandan sa dernyen 12 an, mon'n anmenn sitan kantite kes, e mon pe lalit pour ranforsi nou Konstitisyon en kes alafwa. In ariv en moman dan mon lavi ki mon'n deside mon pa kapab kontinyen lager en kes alafwa. I nepli sifi pour mwan fer sa. Se pour sa mon'n deside enn fwa pour tou, les mwan, mwan osi antre lo lasenn politik, annou met sa gouvernman ater pour nou kapab ganny en gouvernman ki rekonnet e respekte nou Konstitisyon, en gouvernman ki baze e fonde lo Konstitisyon. E ler sa i arive, Sesel i ava kapab ganny li en gouvernman ki i annan en prensip. Akoz ler mon mazinen, Dezyenm Repiblik, Sesel ti napa en konstitisyon. Sesel ti annan zis konstitisyon parti SPPF. So konstitisyon parti SPPF ti pe ganny servi pour Sesel. Ti napa en divizyon ant Leta ek parti. E ozordi zour, nou annan nou en konstitisyon pour Sesel. Be mwan, mon mazinen ki akoz Prezidan Michel in form parti sa letan, sa lepok dan parti inik, kot Sesel ti napa en konstitisyon, nou ti pe servi konstitisyon parti SPPF, ke se pour sa rezon kanmenm Sesel i annan en konstitisyon ozordi, i pe war li difisil pour swiv sa konstitisyon. Akoz son kiltir i en kiltir parti inik. Son mantalite i en mantalite parti inik. I pa pe kapab separ sa mantalite ki'n egziste pandan letan parti inik e realiz nouvo Konstitisyon e bann keksoz ki Konstitisyon i dir i merit ganny fer, i pa pe ganny fer anba sa gouvernman. Se pour sa rezon ki mon'n deside in ler pour nou annan en gouvernman ki baze lo Konstitisyon, Georgette. Par egzanp, Sesel pa'n zanmen annan en prezidan ki'n konmans son manda dan bwat vote. Prezidan Mancham in ganny son presidency at the end of the colonial system. Prezidan Albert René, nou tou nou konnen ki mannyer in konmans son manda. E Prezidan Michel, son manda in konmans avek en baton, en pas baton. Nou pa'n zanmen ganny en prezidan ki son manda in konmans dan bwat vote. So mwan, mon anvi donn Seselwa sa sans pour swazir en prezidan libreman, an egzersan zot drwa konstitisyonnel pour met zot vot pour swazir. Sa ki ti mon bi, e sa i reste mon bi. Madanm Amesbury, dan ki fason ki ou pe dir sa 2 an ki Prezidan Michel ti pran ti kont Konstitisyon, ler Prezidan René ti pas baton avek Prezidan Michel? Georgette, ler Prezidan René ti pas baton avek Prezidan Michel, i pa ti kont Konstitisyon. I ti totalman dapre Konstitisyon. Be pa Konstitisyon ki nou ti gannyen an 93. Konstitisyon ti ganny amande an 96. Ler sa Konstitisyon ti ganny amande an 96, zot ti fer en lamannman ki ti kree sa pozisyon pour en vis-prezidan. E sa menm sa 66A 12 ti permet en prezidan pour pas baton avek son vis-prezidan. E sa menm sa rezon ki mwan mon dir ki Prezidan Michel, ler ti konmans son manda, son manda pa ti konmans dan bwat vote. Son manda ti konmans ek en pas baton. Sa ki mon pe dir, e pour lapremye fwa, sa ki mon parti pe debout for lo la, pour donn Seselwa en sans pour swazir en prezidan ki son manda i konmans ek dan bwat vote. En pti kestyon ki mon kapab dir lo sa zafer Konstitisyon. Par egzanp, nou Konstitisyon i dir nou tou bann pos, tou bann dimoun, bann personn ki sipoze dan Lasanble Nasyonal, par egzanp. Napa anba nou Konstitisyon, napa en pos pour Leader of Government Business. Savedir sa pos Leader of Government Business i kont Konstitisyon, i pa egziste. So, ki mannyer zot in met sa dimoun dan Lasanble, mon pa konnen. I pa sipoze la, akoz Konstitisyon i dekri, sipoze annan manm Lasanble, i annan Speaker, Leader Lopozisyon. Napa dan Konstitisyon ki dir annan en Leader Government Business dan Lasanble. Vedir, si demen ou ranport eleksyon, ou pou resanze sa Konstitisyon? Mon pa pou resanz sa Konstitisyon. An 2009, ti annan en panel chaired by Mr Chang-Sam pour reget Konstitisyon e reviz Konstitisyon. Sa Konstitisyon ki nou ti gannyen an 93 ti en dokiman ki ti preski dir parfe. Sak lamannman ki'n ganny anmennen, i pa'n en lamannman ki dan lentere Sesel. I en lamannman ki'n ganny anmennen dan lentere parti ki o pouvwar. Parey mon'n eksplike oparavan, Sesel, Dezyenm Repiblik, ti napa en konstitisyon. Ti pe servi konstitisyon parti SPPF. So, sa konstitisyon la ki nou annan i konstitisyon Sesel. Be sa parti o pouvwar, sak fwa i anmenn en lamannman, i pe amann konstitisyon dan lentere parti ki o pouvwar. Pour konmsi fer en fason pour fer nou konstitisyon vin back to en konstitisyon parti. You understand me? Zot pe, pre sa i pour Sesel. Zot pe amann li dan en fason pour tourn li back into en konstitisyon Parti Lepep. Akoz sak lamannman ki zot anmennen, nou war i al en pti pe pli pre ek sa ki Parti Lepep i bezwen, dan lentere Parti Lepep, non pa dan lentere Sesel. Ki ozordi zour Seselwa i war li dan en mizer terib. Mon kapab koz en pe lo sa mizer terib. Par egzanp, saler, laplipar bann Seselwa pa ganny zot en saler ki soutenab. En gard, en zofisye lapolis ki'n travay pour 24 an, i pe ganny li en saler 7 mil roupi. En lapolis ki'n travay 35 an pe ganny li en saler 11 mil roupi. En lapolis ki'n travay 40 an an montan pe ganny li en saler 22 mil roupi. E bann teachers pe pas parey, bann nurses pe pas parey, bann pilot. Si nou bann pilot Air Seychelles are world class pilots, pour ki rezon zot pa pe ganny en world class saler? Ou pa kapab annan en pilot ki world class, be ou pe donn li en saler ki vo apepre 1,000 euros per month. Sa pa en saler pour en world class pilot. So se sa bann keksoz ki Lazistis Sosyal pou lalit for. Akoz Seselwa pa kapab, ou pa kapab travay si ou annan en valer pour ou pei, pour ou ganny en saler 6 mil roupi a 7 mil roupi. E sa i en platform mon parti, Georgette. Nou pou lalit ki Seselwa i ganny li en meyer saler. E mon pe dir sa, nou'n fini fer kalkilasyon. Wi, Madanm Amesbury, petet kote ou parti pou al rod, pou ganny sa larzan, pou kapab ogmant sa gro saler ki ou pe dir mwan ou le donn tou dimoun? Gouvernman fek dir nou ki nou enn dan bann kategori ki pli ris dan Lafrik. Pa nou sipoze sak dimoun pe ganny 12 mil dolar tou le mwan, according to the latest release? 12 mil dolar tou le an pour Seselwa, i vedir 1,000 dolar par mwan pour sak Seselwa. 1,000 dolar pour sak Seselwa i 14 mil roupi. I deza la, gouvernman ki'n dir, pa mwan ki'n dir. I fek fer en gran lanons ki nou pe ganny nou sa kantite sa larzan. Sesel pe ganny li because it's the top earner in Africa. Savedir sa larzan i deza la. Zis mon bezwen kote, ki gouvernman ki in pe fer avek sa larzan, ler in fer en gran deklarasyon ki sak Seselwa sipoze pe ganny li, at least lo papye, $1,000 or 12,000 per year. Ler nou pa pe gannyen, ler in dir i la. So si i la, i pa pe donn nou, nou bezwen fer sir ki nou tir li pour met en gouvernman ki pou donn nou. I senp. Sa larzan i deza la. Li ki'n dir. E premye keksoz ki mwan mon pou fer, se nou pou aboli sa lalwa ki donn sa bann minis ek bann political appointees sa bann gro logmantasyon ki zot fek gannyen la. Si nou aboli sa lalwa, imedyatman, dan nou bidze, nou ganny nou 10 milyon roupi par an. Nou'n kalkile sa. E sa 10 milyon roupi par an, ki kantite fanmir Seselwa i kapab ganny en pli meyer lavi? No matter, 'cause there's something inside so strong. I know that I can make it, though you're doing me wrong, so wrong. You thought that my pride was gone. Oh no. Something inside so strong. Oh, something inside so strong. The more you refuse to hear my voice, the louder I will sing. You hide behind walls of Jericho. Our lies will come tumbling. E ki mannyer ou vwar ou sans, petet nou kapab vwar Madanm Amesbury vin prosen prezidan pei apre sa prosen eleksyon? Ki ou sans gannyen e ou parti dan bann eleksyon lezislatif? Napa en dout dan mon lespri ki mon pou raport laviktwar. Akoz sak keksoz ki mon'n fer dan mon lavi, mon'n fer li avek en konviksyon e avek en determinasyon ki mon'n toultan siksede dan sa ki mon anvi fer. Se pour sa, ler mon ti deside laz 37 an, apre senk zanfan, al liniversite pour mwan ganny mon degre, mon ti fer li e mon ti pas. Dan laz 40 an, mon ti fer mon masters, mon ti pas avek distinction. Apre sa, laz 42 an, mon'n fer mon bar exam e mon'n pas mon legzanmen. Napa en keksoz ki en dimoun i fer dan sa lavi ki fer avek en krwayans dan son abilite ek determinasyon ki i pa pou succeed. Pa fini, dan mon trwazyenm lannen mon degree, mon ti ansent ankor en sizyenm zanfan. Ler mon ti pe fer mon masters ek mon bar finals, mon ti annan en sizyenm zanfan, ti baba, pa ti anpes mwan. Mon'n ale, mon'n fer li. Si ozordi mon la, mon'n debout, mon'n vin devan for my presidential candidate, rest assured that I'm going to win. Si mon ti napa sa krwayans ek sa determinasyon ki mon pou win, mon pa ti pou la. Mon pa fer nanryen lanmwatye lanmwatye. Si mon ti krwar mon annan 50-50% chance to win, mon pa ti pou la. Mon la akoz mon annan en krwayans for, en determinasyon for ki nou pou raport laviktwar. E pep Seselwa pou war pour lapremye fwa nou pou swazir en prezidan dan bwat vote. Nou pa pou pran en prezidan ki'n ganny pas baton. Akoz sa ki pe al arive avek Parti Lepep. Akoz la, Prezidan Michel, si i raport son viktwar la, i pou fer li 17 an, i pou fer li en lot 5 an. An tou, i pou'n fer li en manda 17 an. Konstitisyon i dir klerman, ou annan drwa fer trwa term 5 an, ki fer 15 an, non pa 17 an. E la, sa ki mon doute ki pou arive, si i raport eleksyon, i ava fer 3 an dan sa manda ki pe vini. Apre, i a pas baton avek Msye Danny Faure. Danny Faure i a fer en 2 an lo son manda. Apre, ler i fer sa 2 an, i ava ariv ler pour nou fer eleksyon. Be i ava ganny en 2 an davans lo son bann political opponents. E sa i kont konstitisyon. Sa en keksoz ki ler mon o pouvwar, ler mon parti raporte, nou pe al amann konstitisyon pour retir sa lartik 66A 12 ki permet Parti Lepep fer sa. Madanm Amesbury, be si ou pa ranport sa eleksyon, eski i vedir ou pou sorti dan politik, ou pou kite dan politik? Be zanmen. Mon annan zanfan mwan, mon annan en fiy ki avoka, mon annan en bann lezot dimoun, you'll be surprised to know ki kantite zenn dimoun, e ki kantite, espesyalman bann madanm ki'n vreman ganny touse avek mon mesaz. Bann ki'n al lo YouTube, ki'n war mon manifesto, zot in ganny touse, zot realize vre, la i annan en keksoz ki nou kapab relate to. Finalman, i annan en parti politik ki nou kapab annan en afilyasyon avek. Akoz nou krwar dan lazistis sosyal, nou krwar dan lademokrasi. So, i pou annan en kontinite, definitivman. I annan bann lezot parti politik ki deza zot pe koze, ki zot kapab inifye apre, form en lalyans, si zot pa, dizon, sorti venker dan prosen eleksyon. Eski ou pe konsider sa? Georgette, pour le moman, mon pa'n antre dan en parti politik avek sa krwayans dan mon latet. Mon'n antre dan politik avek en krwayans laviktwar pour mon parti, determinasyon ek konviksyon. So, right now, mon pa pou kapab dir ou mon pou al dan en lalyans, alliance, right now, mon pa pe kapab dir ou sa kestyon. Akoz si mon ti pou fer sa, i pa ti vo lapenn ou fer en parti politik. Ou ti kapab zis al donn ou nide, apros en lot parti, koz ek sa lot parti, dir se sa ki ou anvi. Be lefe ki mon'n al sa distans, i montre, at least pour le moman, i pa en keksoz ki mon parti pe konsidere. I don't rule it out, but right now it's not on the cards. Madanm Amesbury, ou premye fanm ki pe debout konman en kandida prezidansyel dan pei. Ki mannyer ou santi to be sa premye madanm? Mon pa pe mazin li tou fason konmsi mwan premye madanm. Mon pa pe mazin li dan sa fason. Mon pe zis mazin dan en fason pli global. Akoz mon dakor madanm i annan en gran rol tou pour zwe dan nou sosyete. Akoz zot ki annan en pli gran kontribisyon pour fer kot lakour dan pei, kot devlopman nou pei. Madanm i tre, tre enportan. E mon'n realize ki madanm osi, i annan en ta ka labi kot bann madanm ek bann zanfan. Sa en lot keksoz ki mon pou debout lo la for, pour protez bann madanm, pour fer bann refuge for battered spouses or for battered women. Mon pa pe mazin zis konmsi mwan madanm. Right now, akoz mon dan en profesyon ki is mostly men. I annan zis trwa madanm avoka isi Sesel. Dan, mon pa konnen, senkantenn avoka. Mon pa'n zanmen mazin mwan as a madanm, akoz sa non avoka is gender neutral. Si ou dir en dimoun i avoka, zis sa non attorney at law, i pa dir si en male, si en female. Mon pa'n war mwan konman en madanm, mon war mwan dan en profesyon avek bann msye, mon toultan mazin mwan as one of them. But egalman ler ou asize, ou mazinen, mon'n remarke vre, mon en madanm, e mon'n fer sa, i pou premye madanm ki sa i arive. So it'll be, Sesel pou ganny a double historical event. Zot pou ganny sans ganny en madanm prezidan, it'll be en premye fwa, e zot pou ganny en premye sans tou pour premye fwa elekte en prezidan ki pou konmans son manda atraver legzersis zot drwa libreman dan bwat vote. Pour mwan sa i pli enportan ki en madanm prezidan. Mersi Madanm Amesbury. Madanm Alexia Amesbury i fondater e dirizan Parti pour Lazistis Sosyal ek Lademokrasi, e i ti pe koz en pe lo manifesto son parti. I parmi sa trwa nouvo parti ki'n anrezistre resaman isi dan pei, e ki fer antou wit parti politik ki annan aktyelman isi Sesel. Mersi pour swiv e bonswar.